Ite, kanyang choba khütoh ya ta chomüchire. Anyüla. Ihsa YUC club la, office bearerti. Nührü lümyung tsü chonü. Nührü saying tsü chonü. Parama pupara le. Hita mütong papa, hita chota kanyang tang la china. Khüta le ye. Khüta le ye. Hita papa mura pa. Mahi wa chera pa. Ta ihsa YUC club la la. Aike na mülachi. Hi to ida mütong papa di. Apa sa. Nührü mükai mah chonü. Nührü lümyung tsü chonü. Hütsünü akita müita di chonü. Chi ye to ta shi ta. Hiro da mütong papa da. Nührü khyang chini chere na. Ate pe khu, khüte hi we ta linye. Hiro nührü akita müita la na. Hiro da saying kang ni tsü. Pi chi ni da. Amülung tsü tikehna ko ya nührü te se tsü ya khüdu. Ita de. Nührü kha awa na ama na tu atsa sambati. Oh. Ito de kha ni biu ro no ma de kha ma chung na hi ba. Ini saya tak ajar. Shu zung bai zai de go. Shu zai yo zung de go. Shu la ma kin chi da. To da ma. Ani biu ro no ma de, shi da. Ni mi li la go mi. Mi. Ora, ma tsing to le. Oh. Iyo choma. Iyo choma. Mi, mi ni ma go.